Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nawq navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae yufyar buibanq-anr yufluf-eu deuq maqaer, seryawq hoyar dui jawr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler builar-awr, Miqyaer-anr jaceuq nya luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Loq-eu pyurshuir deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer lavsav naeqluf-ur. Iqnan khawf, aryamq bi smq-anr paq aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, par dzawgeuf tsaf ma arlawq. Aqduimaf ja nar aqma ja jircoer-a arlawq. Arnan arnan nae ya dzawgeuf jeq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf aqyaer huiq-eu deuq-anr tserdov tserdov-aer ma dawq nar, kavnov kavnov-aer laer ya aer nga nae ma dawq nar arlawq. Aqyaer huiq-eu deuq-anr tserdov tserdov-aer aqyuif nyir deuq-anr jamawr naeq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr birkhawq naeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar taef-aer siqnya-awr nae bijir nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Sanqpaq Yeqsur aertaq maeq lawr, siqyoeq tiqnuiv-aq, mirtsaq-anr maqgaq-aer nar, tiqnuiv taef-aer jav mae laer armyan hawq, tiqjawr-iq maqbae lar laer. Aerkhawf siqyoeq khoernuiv mirtsaq-anr gaq-aer ngaejawr-aq, arjir jir lar-awr nae ghawqmyani siqle mae laer aertaq mae arlawq. Khoermirnae yawqha siqnya-eu jeq aqyuif nyir deuq-anr jamaeq naeq, yawqha siqnya-eu jeq aqyuif nyir deuq-anr birkhawq naeq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr bi siqnya laf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr Jarlif gui ngae toeqmaeq toeqcae lafkhoer byaqmawr naeqlaf-euq jeq, tiq ghaq tirghaq birkhawq lafkhoer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqpov navluf ngar aerluf ma. Ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqngeur. Ngar nya-eu bym-eu mirnae aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur. Ngar pyur jav-awr nae ghaqkhav-awr nae byanluf-eu mirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifluf maqngeur. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu ma laer yawqjawr nav aerluf ma arlawq. Kae yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf aqjox dzawgeuf nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur maqya, Kali siq khoer Sanqpaq Yeqsur maqsheuqkhof laf le-euq siq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr hageuf-awr bartirsaq kamq taq-awr Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof laf le gar noeqtmq deuq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghofdav ler-euq mirnae, mq khoertav aqjeq jeq yapuq yamawr-eu nga laer, mq khoertav siqkhof gar-eu garkawv lafkhoer aqjeq jeq jav-eu nga laer, aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawq. Yawbae ngae nan ghae aqduimaf dzawgeuf ma. Mirtsaq khoertav aqdui nae mr-euq shar-euq yawmuiq jeq, maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manq ma-anr yalar keuv mae laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq tawmanq-anr kharlar keuv-euq tsawrhaq siqbur lanma-anr tiqghaq-iq maqpar ya yur mae. Aqmeq. Kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, Miqyaer-euq mqmaq byav zir daef-eu jeq za-euq mae. Mqmaq byav zir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr-eu mae. Mqmaq byav zir Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr-aer, uvlanr-eu artiv-anr yajawr ler-euq tsawrhaq deuq pyeuf mae arlawq. Arnavni byawqlar paq-aer ghae maqsiq, arnavni nuisar yalar paq-aer ghae maqsiq, nuisar ya-eu jeq dawqtawvluf mq khoertav jav-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav nuisar maqghof-a. Mirtsaq khoertav nuisar ghofduq maqjav, laqkhaq caerduq maqjav. Pyurshuir jav-eu deuq jir noeqshaq-eu mya jawr-a. Pyurshuir jav-eu deuq jir shaqzanq mrluf-eu mya jawr-a. Pyurshuir jav-eu deuq jir narluf-eu mya jawr-a arlawq. Iqnan laer aernya-anr yaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf nar, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr sheuqkhof laf le ngae, maqpar ya le dav mae. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae pov maqle dav-euq deuq-aq, ghawqshar shaq-aer ghae mae arlawq. Kalizaq 20, 30 geuf khawv laf-awq ngeur, 50 khof geuf khawv laf-awq ngeur, 70 khof 100 khof geuf byanlar-euq khawf ngeur, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr maqza-euq tsawrhaq tiqghaq-iq Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof laf le gar maqkeuq ler-a. Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-eu mae. Teumirnae aqduimaf yawqhar yawqha, ngar Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq ghaq mya lor, ngar Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq ghaq mya lor laer yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu. Lormav, Lormav yawhuiq 8 yawzaq 9 arsaq saq-eu gar aqjox boftaq nga laer tiqpov haw kar-euq. Aqjox-aer nga laer ngeur nar-aq, BC khoerdeuq-anr bae-anr nga lawq. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a laer aertaq nga lawq. Aqmeq. Jarlif-euq tsanr aqjox boftaq nga ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a laer boftaq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr lawq. Maqanr Jarlif-anr gui ler nar, ခရစ်တော်၏ဝိညာဉ် မရသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် laer aertaq lawq. Yeqsur Kali-euq saflar maqya-euq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar khoer maqza-euq deuq-aq, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf laer aertaq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar khoer maqza-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav naeq-aer oe-awr mqdmr jiq-awr nae aqyawf-anr jan deuq-anr sheuqkhof laf le ngae maqkeuq ler-a. Kalizaq armyav yar khof-eu geuf khawlaf-euq khawf ngir, saqlaq geuf-eu geuf mawf laf-euq geuf saef khawf ngir, aqjeq saqlaq lor khawf ngir, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar, ခရစ်တော်၏ဝိညာဉ် maqza-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq Kali naeq-aer maqtaf-eu mirnae, Kali naeq-aer maqya jawr-a. Yawjeq majeq, ngaq naeq-aer taf-eu zaqdeuq-aq ngaq naeq-aer jawr-eu mae. Ngaq naeq-aer maqtaf-eu ngaq-euq zaq maqngeur-eu deuq-aq, yawqha naeq-aer taf-eu deuq naeq-aer yawqha jawr-eu mae. Khoerlof-aer dur taef mae. Naef saqdaq naeq-aer taf-eu deuq-aq naef saqdaq naeq-aer ya jawr-eu mae lawq. Yeqsur Kali naeq-aer taf-eu deuq-aq Yeqsur Kali naeq-aer ya jawr ler mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf laftav paw Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr tiq ghaq lof-aer tanqjoe ler ngae, eu garkawv-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer mirnan maqja doe-euq, yawbae ngae nan maqja doe-euq deuq par ja keuv ma lawq. Panmaeq sanqbof 21-anr aqduimaf haw kar-eu. Panmaeq sanqbof 21-anr jawr boftaq-euq nga laer haw ma. Yawzaq 26-anr, tsawrjeuq tsawrca deuq khanqsaer hawr-eu aqyawfmaf-euq yawzeu baw-eu jeq, aqyawfmaf meuq khoer meuq lafkhoer yurlaf taef-a laer aertaq mae lawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq tsawrjeuq aqgeu jeuq maqkaq, aqduimaf nae mr-euq shar-euq, aqduimaf nae yawzeu baw-euq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq-anr yawzeu baw nya-euq, saqlaq saqlaq ma deuq-anr yawzeu baw nya-euq, aqpiq aqbawr aqma aqda deuq-anr yawzeu baw nya-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw baw-aer daef nya-euq, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw baw-aer daef nya-euq, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw baw-aer Miqyaer nuima tsaq nan-anr shir-eu jeq mr-euq dawqtawvluf khoergawr yurlaf mae laer aertaq mae. Aqmeq. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mr-eu shar-eu yawzeu baw-eu lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer mr-euq shar-euq dawqtawvluf yawshaef khanqsaer khoergawr yurlaf mae laer aertaq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf nae mirtsaq khoertav daef ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr damqnaeq-euq pyur, dzerdzaq-euq saqlaq deuq-anr damqnaeq-euq pyur, shaqzaq zanqzaq-anr damqnaeq-euq pyur, miqcoeq miqma-anr damqnaeq-euq pyur, murcoeq nmr-anr damqnaeq-euq pyur, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar gar Miqyaer nuikhanr shir gar khar zmq-euq pyur dawqtawvluf, khoergawr lekeuv ngae nan, nawq-euq maeqnan ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu mae. Aqmeq. Yangaeq nar pyur taef-aer aer maqngeur. Kharmr kharshar-euq, Kalizaq mur jawr ngae or nuima pi-awr nae mrpaq sarpaq-eu jeq mr-euq, daef-eu jawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu mr-euq shar-euq, aqdui nae yawzeu baw-euq, aqdui nae nuima keuv-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mq khoertav Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr yur-awr nae lar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr maqya hageuf deuq, hageuf taer taeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq jir mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaqzaq-euq aqghaer taef-aer daef daef-aer, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taef-aer daef daef-aer ghae-eu byaertaq-awr nae, mq khoertav le ngae yawshaef khanqsaer deuq pi-eu le nyani nuima lavsav kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr parhaw kar-euq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 14, Panmaeq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf parhaw kar-euq. Khoerngae mq-anr nae tersar manrdov le gar ngar heulof-aer yagaq-euq ma. Heulof-aer bof-awq. Aqkar nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe ghoe-aer shir-euq tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer khawf aer-eu, Ngeur mae, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq deuq, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawqha nae mrdoer shardoer-euq lafkhoer buq-ir-awr, ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae awq nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-anr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, maqshirni daef-eu deuq-aq, ghawrmawr parlar-awr uqdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-awr nae daefgar nae, tiqjeq jeq ghae-awr nae shir-euq lor, meuq nar aryamq tsaqlar-awr nae tsawrmawq mawqlar-awr shir-euq lor, aqyawf arnan aryamq jir mirnae shir-euq lor laer, shir-awr duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, ghofdaef lar-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr ghae yatanq joe ler mae. Mirtsaq khoertav aqyawfmaf maqshir-euq shiq khoer mrdoer shardoer-euq, ghaqdoer doer-euq, nuima cawv ya-euq, Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae laejae laejae-aer mrmr-aer ghaqdoer doer ya-euq dawqtawvluf-euq lafkhoer nae buq-ir-awr, nuisar za-eu lafkhoer ghaqnaq yanaq-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Duimaf par pov kar-euq, aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq deuq, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawqha nae mrdoer shardoer-euq lafkhoer buq-ir-awr, ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr ceuq ma. Ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu Jarlif dawqkawq teu hmq-aq, dawqtsuif nafdui dui mae arlawq. Aqcawq-euq Jarlif-aq, nuisar za taef-a laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mrdoer shardoer-awr nae aryamq tsaqlar-awr shir-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan jan-aer ghoe ghoe-aer Yeqsur Kali-anr noeqtmq noeqtmq daefgar nae shir-euq deuq, ghaqdoer doer-eu dawqtawvluf-anr nae buq-ir-awr nae nuisar za mae laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tawmar-iq, gaq-euq nyir deuq, aqduimaf jir nuima lavsav ghaq maqlor. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae ledav-euq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui nae mr-euq shar-euq dawqtawvluf-anr miqdzaq nae lawqhaw ngae, puivdzaq nar, mq khoertav jeqbir, mq khoertav lafsawq smq mae. Aerkhawf kakhof jeq maqsmq-a. Hawr-eu, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq, tsercaf-euq saqlaq geuf-eu deuq, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-eu deuq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer daef-euq deuq, suiruq khov yawqha-anr geur-eu yawqha bif-eu nuirmanq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr ceuq ma. Kalizaq tiqdeuq-aq nar, suiruq khov ngaq jeq laer maeq-eu mae arlawq. Ngamaf jir suiruq khov ngaq jeq ya jawr-euq ma arlawq. Aerkhawf suiruq khov garkawv nawr-aq maqpar jawr ma. Arnar, Kalizaq tiqdeuq nav nga teu ngeur nar, suiruq khov siqjeq maeq-eu mae arlawq. Siqjeq laer khawf taq-awq, ngaq jeq laer khawf taq-awq. Yawshaef khanqsaer za-eu suiruq khov za-eu deuq za, maqnyoeq maqkov-ir-eu suiruq khov za-eu deuq za, sarjax zif-eu naeq-aer taf-eu daef-eu suiruq khov ya. Sanqpaq Yeqsur aertaq maeq lawr, shir ngae keuvni sarjax zif-awq laer. Khoerlof zif nar, ngar nawmaf-anr daef-eu suiruq khov bif ma laer. Daef-eu suiruq khov bif-eu deuq bif, paf-eu huiq-eu suiruq khov ya-eu deuq ya, khanqsaer jav-eu suiruq khov za-eu deuq ya ya-aer, khoerngae pov Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae ledav-euq deuq, dawqtawvluf yawqha-anr geur-eu yawqha suiruq khov ya-awr nae, nuisar ya ya-aer yawqha nae za-euq gar yawqha nuikhanr shir shir-aer laqkhaq caer-eu mae. Aqmeq. Aqjeq ghae mirnae suiruq khov ya-eu nga, aqjeq ghae mirnae aqguir za-eu nga, aqduimaf dawqcar car-eu ya mae nae, suiruq khov khoertav aqguir jav lor laer dawqcar car-eu ya mae lawr. Suiruq khov laftav aqguir par jav-eu mae lawr. Heu-aq yawqghaq navluf maqngeur-a de. Yawqha-euq artiv nae yawqha, mirtsaq khoertav yawqha lawr, uvlanr-eu yawqha artiv yawqha maqnga laq. Khoerlof-eu durni, Sanqpaq Yeqsur Kali mq-anr nae nyiq pov tiqpov yaf ka le-eu khoerpov oe ngae, mirtsaq-anr tiq her khawf uvlanr ngae, yawqha-euq artiv yawqha Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr-eu mae. Puq-anr uvlanr-eu deuq, yarkawv-anr uvlanr-eu deuq, uqsur-anr uvlanr-eu deuq, meuq-anr uvlanr-eu deuq, kaqyaq-anr uvlanr-eu deuq, pyeufnaeq-anr uvlanr-eu deuq laer jav-eu mae. Pyeufnaeq-euq laftav tav-aer bae uvlanr-eu deuq laer jav-eu mae. Khoerlof-eu durni, mirtsaq khoertav iqnan aqduimaf aryamq jav ngae, laeqhmq lavsav-awr yawdaef daef nar, aqcawq taf-aer maqteq-eu, yawqha-anr nuikhanr shirlar-eu uvlanr-eu artiv-anr uvlanr-eu tiq ghaq sair tiq ghaq ya pyeuf taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq heu hmq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma heu hmq-anr, aqdui nae mr-euq shar-euq deuq aqter pyaev cir-awr nae, dawqtawvluf jar lar janr jir-awr nae, aqyawf aqyawf-anr geur-eu lafsawq deuq bifjir-awr nae, shir-euq khov deuq bifjir-awr, yaqtur deuq yawhuiq yawmanr deuq bifjir-awr nae taef-aer smr khof laf tiqpav jir-eu mae. Aqmeq. Tawmar-iq iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq jasawr-eu gharduq heugar naq ma. Yawqnan yawq yawqpov yawq aryamq za-eu lof-aer aqduimaf khoerpaw pav jaq deuq par dzawgeuf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.